Shawee daggooch maayi bushaarittinoon xiishiyooch gamin shuuneena'o gawaatee beeteete. E programoo gijjee shiijjiyoona aangiyoo baakkoo eyoona shaaheena'on beshaabeshee daqqoona yeeyoona danet daachoon moccere uumiyoo daaddee becheena'ona michi aafeena'on uumiyoona gamichoon xeephootunii gawaatoo programooch indee mooshoone. Ebi shuuno gamin hinnoona gawaatee beet xaa'eena'oche Kafi guudo ikkoone. Daaddee becheena'ochi shuuno ebiyee aaf gaminoona gawaatee beet Can Shiishondina Bix dubbiyeena'och tunemmona katene gooroyee haach bulli dubbiyoochona gaminite. Ebi dubbiyeena'ocheno Saayilem dubbiye ikkeene. Hinqannayoona dubbiyooch Mashaamina Emirikki xuggooch gawaatee beet daaddee becheena'ochi shuunoon qayyeemmonone. Saayilem dubbiyooch hadurii qaawee yarmoona 1470 hektaaree shawoon daaddee becheena'ona uumiyooch yameete. Ebiicheno 1088 hektaaroon gawaatoo hakkeete. Anno ba 2016/17 maareena toba no dubbiyee daqqoona, 28 maggee xuggoona, gutta katamee qeejjonooch, 974 hektaaree budoone qereeto. Ebiyoona barbara daaddee becheena'ona, atikiltoona, dinnichoona, qeesiro, kaarooto, shinkurto. Ebiichoonona kicoona no danati maayee ittino 281,076 kuntaalone geto. Ebin wotta bira waan shallimmona, daggi tatoona 15 miliyoon waan beddimmi kaapitaalo danato bi tunoon bulle ubbee xuggooche no qoppatooche negeto. Ebichi daqqoona shuuneeqqina gaawa daachoo danato bi tunoon beeggannoon. Arooche tiimootun yoona wotta hadur no koree keexoomona 2017ch hini daaddee bechee shuunoon gabinoona yama bone qaana, shuuraarikkee xooboon dubbiyee daqqoona halloona 1470 hektaaroo yamannoone geto. Ikkinee guudoona guttinee guudonooch 1470 hektaaroon yamaqqaana tiyannoone geto. Ikka xaa'ooch kiceena ubbee atikilto yaroona. Ubbee atikiltoona 385,000 kuntaalee maayee yo daneenoone qaana yamo kotiinoone geto. Ebi shuuno gawaatee beet xuggeena'ocheno Emirikkina Tachibi Woyena Mashaami daneheete. Mashaami xuggooch shuuno bekkiti immi shiigoona 14 tune daaddee becheena'on uumiyoona koceet gurmaasheena'oche diiddaaree kicechoon daakka awuddeena'on shuunee xaa'ooch danetoon. Andikko ba yerim ba, goyee uumiyee kexono tuna ba, qannaayee kexono gallatiyaano beshiyachon, hini waaqqi guudoona no shuunee toommoocho qoyitoomona wotta beeti degeena'on, nooch shappi shappii beeti mooyina'on shaahiyooch ebi waagee attoono tuna ba, beeti beeti gibaato woyi madaabarone yeshat mooyon, nooch boonoshi aqirbooto giddiitena, andana beddaayina shuunee toommooch, no shuunoon neechaano, hana beddaay ande shuunee toommooche no beeto. Ebich qannaayee kexo waanninna toona nooch marito qannaayee kexone, ando guudoona, wochino wotta hini beeti ikkikka qoyitee imona, hini xuggee yaabachina'o tuna beeta, dubbiyee yaabachina'o tuna beeta, hini shagoona wodda kaattoon nooch immiqqina, wodda qoyitoon nooch immito'one, boonochino gallatiyaano beshiyachon. Kaapitaalo noo tunemmone qa no deebbato, no beetasabeena'o waane, no indeena'o waane, no wolaajeena'o waanena, erattoomi malkoona no boonoshin qollaqqa ebini. Hini bakka kechi beet gurmaasheena'o no waane beegeteqqaana, indo shiigoon bulla amay beeton no shiigito, shuuno bekkiti beeton. No waane beegiresh, bara diiddaaro, booma diiddaare bi geemmomooch, ebin bekki bone, no katamoochona, maayi bushaarittinoona, maayoona bi qelli hakko i beeti kechiti istiraateejin, ebin iwuno tuniresh, shuunee tommo hechi bone i beetoona, no beetasaba waane kaapitaalo 30,000n, no qelli qelloona, salla eqqaana mulo 30,000 tunammona, timee kaapitaalo 30,000 tunammona, no qelli qelloon salla eqqaani ebin shuunee kocee ono giyato. Beet mooyon gabichooch noona, no qaawi beeto andi hini ebi, hini ba tababi beeto beete, ebi colla beeto beete, andikko ba hini shabaatte raggo damba hinich wotta gutta aango no bechito beeti. Ebin wotta daqqoon no bechi beeto, ikka woqitoona waa beeti biiyo diqqi bi waa gaatich, ikka aynatoona bi wuxaachemmomooch eqqaana, andi bin daraj darajoona shaahiyooch. Andikko ba Taahisaas ikko bane ramba in uchi no beeti dinnichoon no bechito. Ande baro beddite. Hinin wotta Xiqimit raggoochane de shinin no bechito. Ebi ababbito geton. Ando wotta hin shabaatte raggo bechiton. Ebin wotta no ebiin no giyato. Waa beeti biiyo ikka qaabbiton bi yeshi gaata guuchichon tarafiire bi yammemmomoochane geton. Wochino wotta ishin ane acha kechaana andi danemmo noone. Baqqa danemmo noone. No yullee kaattoon no ciinnammona, wochino ebi kechi kaattoon no ciinnammona, giishi danatone geti gaata 400,000ye ramba kemmemmo noone qaani andi shalligoon no giyaa beeto. Ibaaree'o ikkitinoona no shuunaa beeto faraqoona hanaache, awuddo echee uucho echee and bi cooxo giyaachemmo gijjo giyaachemmo chaqqaana qano haddaadeqqa qoodee qano shuunaa beeto. Maacheena'ona indeena'on tookkiqqaana haddeqqa qoodee qana no shuunaa beeto. And hana no taro tunatenalle. No taree aaboonalle neen no giyato bareena'o eboomon bulla beetina'one getooche. Batti batti no giyaa beega ebi beddee noone, ebi maayaafo no eboomo ciinnemmo noone getaan noone. Gishachon no jammarto, gishachon jammarqa shuunaa hamma gochaa hamma. Shawee gochi miraalo no ciinnemmo no gaawa bi hamena maayon bechiqqa aafo ciino no jammarto gubbugach. Ello oogichiqqin no moraano hammito. Ebi no moraano hammimmona boonoshiyo no moraano immi beetina'o. Inde, katame qeejjoona, xugge qeejjoona, areyooch shuune yaabachinoona, no worade yaabachino beetinoona waa qemmi qemoona no dego gedo no boon deggi beeti dego beetooch no boono kuphiitena no dasiimi beeti shuunoonano emiroona no shuunaa moraaloona no shuunaa beeto beeton geto qaawiyo. Kaafi guudooch danebeeti bulli katame qeejjeena'ona qannaye kexina'ooch goore wottich aaho tunee koteeti xaa'o woddoone. Eboshin goore wotti mooyoona gurmaasheena'on kocii daaddee bechee shuunoona giijjoona boonoshin gaachechoo tunooye besheta gabiyoon too'iyo hakkehe. Mashaami qannaye kexo eboomi hinnoona gurmaasheena'on koci'ii giijjite. La hin bootoochi maazegaajjoona tookkiqqaana. La maazegaajjo bi yechiti 204 hektaari daggoocheena, ini aa'e ebi aafi tachi xuggoochi beeti gaxare xuggoona yechaqqi beeti FTC booto beete. Aree booto 7 hektaare bootoone. Hiniicha wotta ikka doono tiiqqina illa katame akkabaaboochi beeqqaana ta gijjoone amoone, ebi aafi gaxaro tunatina ta gaachaa beeton illa hiniicha hakkaache, ta gaxaroochi amiree shaddo dheqqee iqqina booch dubbiye taato gaxarooche daammi bi immiti hinnoomona hin booton no gawukkito 7 hektaare booto. Ebi 7 hektaare booton arso addero gochiqqi maa beeti maaso and bi kechi yammitoyena baado qemo qaawitaache. Ebich gurmaasho giiqqina shuunaabe geti gaata maadde gurmaashe koore maanno halaafo gettitoomon maayi buushaarittinoon xiishiyo noo qaawiihe. Woxxaato kaafooch cikkiqqina koto tuniyaan beetena, shuunaqqina gijje dano bi qaawiihe. Ebin shaahaniyo no deebato wotta baakkena ne yaadootena. Yaadooti dubbiye maazegaajje katamooch gibirinoon tookkiqqina, enterprise-on tookkiqqi yeshaqqina, boono shammi beeti inneena'o beetete. Kociiqqina, woxxaato makiine tommoocheena qiicoon shaaggi kindi beeti woxxaateena'o, shinna hume kaapitaalooche tiiqqina, 400, 500 hume kexooch, dinnichoon shuunaqqi boono kemmitooche tiyaqqaana, ebiyoomon wotta, hin no woxxaatoon mashaami qannaye kexona yeshiiqqa, hin bootoon, baado beeti bootoon, immaa no gete shuunaqqi boonoshi shaddi gaatamo beete beetooche tiyaqqaana, dubbiye taatoon tookki echeeqqa. Hin booto maazegaajjoona enterprise-ona kociiqqa no giijjimmo gaata, site plan-o boonoshi shuunate ichcheeshon. Gin biich yechemmooch hin booto yechato wotta katame gibirinoona tuniyaan beetena, hin booto bi yechatomoonane manooriyoonane. Gin manooriyoona waaqqeena hiniich no beddaahe booto baado beemo qaawitaache. Liizooch no kichimmo wotto beddaaheena and goyoona shafanee beetena boonoshi shuunaree kechemmooch goore wotti wuloona yaachitaachone getiree larooch keyaache getiree gurmaasho bi getaachemmooch boonoshi shuunaa lawwaxemmona boonoshin ciinuree bara woxxaato giiree shuunareesh bi qello bi qeejjemmooch hin boonoshi wotta and bichi dargooch waaqqi giiti ikkikkeena'o, boono qelloona giixoon giixaa beetina'o beetete. Boono giixaa beeti giixo gomma aallooche maadda okke no dittatoomon gomma aallooche tiitona giixoon boonechi beeti inneena'o beetete. Mace caanooch 400ch beddaahe 500ch beddaaheena hini 5 kiilomeetir echiina boono caanee yullaa beetooch halle biyeena goyoon no giyammo gaa'amo beete. Iqqina boono beyessee boon tookki boono niho waaneena boono nuucho waaneena erattaqqina boonoshi giyee maazegaajjoona no imooch shalligo nooch beetina batti dicci beeti qannaye koore kexo bi tunati qoodooch masarata limaatoon deebooch no agaabi beeti tunatooch boonoshin degooch no gabi beetina dinnicho yaroon kemaqqi imocho tunagaata, gibaatoon kemaqqi imocho tunagaata gabo nooch beetina gijje shapooch tiitona hin bootoon immaqqaana qaawommi degoon immaqqaana geti boonoshi shuunaqqa gaawoonaqqa hinin boonoshich immaton hin ikkeettun yaan beetina gurmaasheena'on dukka bi waa beeto ciinnitoomon baaroon gochi beetina'o beetete, wotta bara diiddaareena'o beeton andana boonoshi dane qaawochan beshaqqina maayi buushaarittine xiishiyoocha iqqaana, maazegaajje koore kechi guudoon maazegaajjo no gochi beetina'o beetete. Qachacho goyireesh qaton daamiree bii bi gaachemmooch maazegaajjocho ta qato no giijjemmooch aqqaana, echiyoona dubbiyoon tookkiqqa mashaamiyoona, hin boonoshiyo shuunaree wuxxeeto boonoshi danammooch. And ebin no waaqqaana, maadda ittoshi waataan beete, and ittoshi waatino shagoke tuniyaan beete, maadda waaqqa boonoshi shuunaa beeton kupphabote, ittooch dego immemmo noone. Beeti shuunoon gaawichiree shuunabote qano hammaa beeti mooyina'o beetete. Wotta giidoono tunagaata, gijjoono tunagaata, shalligoono tunagaata, no tachi qaa hammaa beeti mooyina'o boonoshi beeti tunati qoodooch, ebiye damba hino shikke tuniyaan beetina, hin boonoshi waane beegiqqina bareena'o shuunaa boni beetina'o beetete. Saylem Dubbiye Qejjo Haduri Baajetena'och, ikkehoma wuchche balle gurmaashena'och shuune malloon qechooch yami i shawa kinditi shuunoon shuunee beeteete. Ikkehoma wuchche balle dambe gurmaashoon bariitonoon shuune malle qechoona. Ebicho tunammona andi baalagaroono tunaba katamoona, kaapitaalo qaawi yaachemmi kaattoona, goyoona, katame gibrinnoona, baalagaroocho wotta shawee safaroona, wodda shuunoon hinnatoochino kottatinone beeto. Ikkino andi mashaami itto ciinniqqi waati katamo, katinoni kottiti katamone. Are katamooch gabini booto beetone katame raggooch. Ikkino FTC raggooch, ebe af tachi bi FTCch booto gabinone. Are gaxooch wotta ebe af beeti gochi gacho weena are katame be achooch shaddo immaqqana, baalagaroochino immati keree bootono immati gillasebe booto beete. E bootena'o barbara nabon giddiyaanon, shuunemmi gurmaashooch, kociitena, mooye oogiyena, ikka yarimme goyooch, shuunare gafki beete beeti maacone no beshito dubbi rakkona. Hini shuunemmi birokraasi bara waastino amo ibeeti mooyon qabichichich, yooyon shuunemma shoobe gaata, hin yooyon ba shuunaqqi are mirton tiijiqqi kaapitaalo, tiiji daammiqqi oomooch oobo qaawi yee beeti maacon no godito. Ebiche tiimunan tachi gaawuchi ikki boono kottiti hinno woyte, andinnichoona kottiti gurmaashena'on ikko bogo gona maaciinnatonone, ando baro koche ikki boomon, daadde bechoono kottitina'o beetina'one, baari goyoono kottitina'o beetina'one, eboshin gabichiqqi boono hami gaata, ikkino arooche ikka yarimmooch, woye masinon shuuneqqi arooche kaapitaalo bi dana gaata, qaawi shuunon shuuneqqi kaapitaalo bi dana gaata, yooye shuunon shuuneqqi kaapitaalo bi dana gaata, aron oomooch qoophiqqina, bi gille dirijito qechiqqi shuuno giye beeti kaattone no beshito. Ebichili konandi mashaama kotta beeti gaamo beete, hini yaadoti katamoocho ciinnimona, hini wodiitano kottati gaamo ino beetina'on. Ebe af wodda maayberena'on, koci ikkana shuuno gijjitonon. Ikkino qaawi shuunono woddena'o boono guubi quubona, ballumo beddaye kemmiqqi kaapitaalo danatina'o beetina'o. Shabomo beddaye danatina'o beetina'o. E boono kaapitaale, timi kaapitaalon danaqqina, bara shuuno beddaye shaaddati gurmaasho beemo tuno no qoppatonon. Ando aron gabichi hamooch, andoni kottatina'o beetina'one, qaawe goyoono, yooye goyoono, daadde bechoono, masinoono, machi shijjoono, katami raggooch kottati gaamo ino beetina'one, minoshin gabichire shamme monone beeti mooyone ikkono beeto. Mashaami qannaye kexo, gamichooch yamo yechite. Ando kini itto ciinni beeti gaddo maazegaajichon. Maaddeta gettati shabatta hektaareton. Andoona bara gaddena'o desh beeteete. Ebich irbaatoona gibone eqqina and koce waano echa beetina'o beeteete. Ella katamooch goyo kee tuniyaan beetina goore wot wuloona giijire no getina irbaatono giire gijjoono qallabare bagoo tuno hakkiye. Minalbat and no hiniich no eche beeti wodda mooyina'o beeteete. No gurmaashena'on tookki no xugge yaabachon tookki no eche beetina'o beeteete. And Boongi xure yaro, bage yaro, Boongi nene waaqi biicha beeto. Halla Boongi bage yarooni baaddo guttoo keemon kemaqqaariya baana hiniiche indoon kemaqqaana woxxaaton kociiqqa ibidinnichon no gijjimmomon woxxaaton giijjino geti gaata Boongi waa beeti xura yaroon hiniiche imo hakkiyone. I beeto shalliqqa no hammaa beeto tunatooch ebi eramba hino shino kuphiyammonoone bareena'oona shuunoochi hin boono echon shaahano tuniyeesh giijjooch no hammaa beetinneena'one beeto beeti shalligoone taa beeto. Saylem Dubbiyooch daadde beche shuuno gawaate beet xuggena'ooche emirikki wodaneheete. Dinnicho, 1 hiktaaron, shaanoona qayisiroona 1 hiktaara qatoni, hiktaare qatoni. Ebich booto, itto ciinni bootone, booto wotta geppooni. Geppoo tunammona shuuno gaawuchi qaanata shuunaa beeti gize raggooch gattota gadalo deqqi tari beetone. Ishicha indamone gaawa lama booto toononin booto. Gaawa atikilcho tunan booto toononin. Ebiche, ikkikka shuunan dini ta shuunaa bee gaata woxxaatena'o beenna'one taanna tookki boonoshi ta shuuni beeto gedon. Yaroo deebo, beeti mooyina'on atton deebo boonoshicho shuunoo tuna'e ta ona ebi katattale beettaane getoni. Taan dambinicheena ballaachumon ta danato dinnichoocheena. Ebiche shaanooche andi hini beqqi beetotto shine qayisiro shaanoocheena aanno ba, ikka shabumone danato. Andi wotta ballumo dane ibeet gibano ta beete getoni. Nishi ebi af shuuno shuuneyaanone getoni. Shuuneyaanone ebi bi waa bee gaata indamone, ebi shaano beche bee gaata, ebi dinnicho beche bee gaata. Andira teknolooji dan bi shuuneto getoni. Ebi tunati qoodooch ando gibirnena'oona beeqi waaqi katattale beenna'one, ciinni beenna'one. Gaawa shuunon, gaawa gaawa yaron. Beshaqqi kechi ebi boto ta daqqamo tuna beetone. Ebi yaron, ebi shaahiyoona taqqame bote ibeeto beddaahina. Gibirinneena'o guuddi beenna'one. Andoonona, degoochonona irato aallone beenna'one. Dego qaawimmi gize raggooch. Degoono taano degeta, tahoona boonoshin qaawiti gommona. Katattaleena ibeet moochan baramo aallon. Ebi aafon goyee dabbiyo gocho tookki shocco waaxxo. Ando dabbiqqa tookki shocco waaxxo. Ando shuunee toommooch ta beeto. Hin dinnichee toommoochilla bo goye guppaqqa kachiqqa tookki kotakkotiqqa shuunaqqa. And bichi toommooch tookkiqqa shoccaqqa ta beeto. Hiniicheella gaawa gijjo kemare. Gaawa miimo kemare ebichi toommoche gaacho nooch qaawiheeqqa ebi caajaqqo shoccaqqan ta beeto. Illa hanaach yicho maaddee ta gettatommo shuuno bekkiiti ibeetoocho shigo no immato no aane be'iro boono shuunemmo moochan. Ando boonoshi ta beshiyon wocho bi beegaata shuuno barandooch shaahe barando koton qayiresh eboomon and immii beeti mazagaajee tsifate kexo tunaba xugge yaabachina'o tuna beeta boto nooch beete yeerangoona. Yechat botono beetoch eboomon de'iresh diiddaareresh shuuno giire ando noochomon boonoshi wuxxetaammo boono tunemmo moochane boonoch wocho ta beshiyammo. Dubbiyooch shalligee shaappoona ikkikke gochechinoona gubbecheet goye shuunon, gattee angee shuunoona, waanjiyoona shuuno hakkemmo tuno getteete. Dinnichee shuuno hin waan wodda gizon shuune aanone, wodde bi shuunee beeto, amashee shuunone ni shuunee beeto, gattee qallabon. Gattee qallabo ba tuna beena no asho shaaco gii beete ibeetona, hini diiddaaro noonna echeyoona geton. Noonna noonna shuuno bekkiiti diiddaaro echeyoona, ebin echeeqqa kechaqqaana, maayi buushaarittinon xiishiyooch, hini no katamooch wodda kaalloon, dinnicho buwa beeto, bara shawooche naniye. Hin maayi kexo buwa beeto, hin yaadoto tuna gaata, bara shawooche bi caanee beetoch, amoch hiniiche no caaniqqaana, no maayi buushaarittinon no xiishiyaachone, maayoona bi no qelloona kaakaachone, i beetoch, echeyoona tiyaqqaani diiddaaroonan no echeeto. Asho gabaro giyachori sisato biggiti mikniyaato amone. Waanna mikniyaato maayone beet mooyo gibano geedo gabooch. Waanna mikniyaato gabooch taw taanno mone biya fato giyacho sisato no gato. Bulle mooyo shiijo gitta gabine. Qallabo ta gabine. Gin maxxaxxareqqi shuune bi qaa woddi kematone getana. Ebichi gabaro meche maach zambiro deqqi ammi kemo. Gabaro meche maach ammikena, atkilto kemaqqi womo. Qocco kemaqqi womo. Shaano kemaqqi womo. Ta gabitoone getana. Ebiche cinna kaa halal no cinna, halal mooyo, dakkami, dakkami ne bi ammi beeto. Illan gabaro, wonne no nihoochi mooyo battaqqi, no nihaanihoochi mooyo battaqqina, illa wa abare biyammi beeto, aallo ware biyammi mooyon, ta gelloocho beshi kara, ta busho gelloocho, tamaariki kara, tokkeechi kara shuuno geto tana. Gibirinoochi degon ta hin mo shuunato tan. Hin boto batti batti, ta bushiisho degoona, ta busho tamaarto beete, ta mecho gutto beete, baalamuyonichi, gutta baalamuyeena'o, ta goonnoochi sallafe kishoona gutta baalamuyeena'o beeteete, gaawa gatton, kaffit gatton, aachaachomon gutta gatton kemaqqaana, hin boto ta gochato, ahirinone getana. Ahirino tolla salla siqqaana, gaawichiqqa gocha gechaqqaana. Hin boto mooch wuxxetaammo tunemmo tane iqqaana. Yeer geda qollaqqaana. Arashimta kumtale madabarona. 5 kumtale madabaro gibirino taachi immi geddena. Immito gedeqqaana himmo becho ta bedar. Im bechi taa gedana. 1 kumtale dinnicho ta gamato, ya wodda waagooche memmeto, uchucho mabro ta gamato. Arashi mito ta gamato, jitana humo ka ambechi ta gida. Yaro. Yaro to jitana humo ta gamato. Madabaro ta gamato, ucha huma keeji ballone getana. Emi kemaqqa anta shuuni toommo ta beddato. Illa kechi busheena'o tamaarto beete, tamaraano beete. Illa waanna mikniyaato shuuniyaane uro dano aallone getana. Wotta kishoona shawon dano gaata xiqmo aallone getana. Ebiche yammariqqaana, ta bushiishon bile echeqqaana, ikka awudda uucha bushiina mashamiqqaana, simimminnetoona tookki kotakkotiqqaana, tookki gochaqqaana, kabakkabi kawutaraqqaana, and biitommo bennone getana. And wocho and bichi qwa beeto beete, ebicho guuddi qwa beeto beete, tookki qwaqqaana, wuxxetaammo tunemmo noone, gabiche xiqimo nemmo gabo no beeto. Dinnichoochi aanna illa waago ammo mara dadi beetena. Ikka ajina wicha hume gimdo data gita. Anichena gutta balla acha humo gambo na mara gabiyo. Goochechino doono kifle abba mechiyoomi beellena'o boono kottit shuunoon gamichi shuunooch xaa'e xabbittino tollotineete. And besho tagabi beeto hamone, gaabooto beemmo gaata woxxaaton darajja iqqaana geetoni. Katamo caato qaamiqqi shuuno muccaqqi beeti bushiisheena'o beeteti. Ebich boonoshin darajja iqqina, gaawa shuuno shuuniqqina, hin qabaloon gaawa shuunoona, hin woradoon gaawa shuunoona, ceeggi yochanta qaawa beeto. Ebich gaaw gaawa yareena'on bara shahooche, dinnicho tunaqa shaasha manneche nane tare bi beeto. Gaaw gaawa yarone tare beete. Beshaqqi taash, beshaqqi bulla, hibretasabo bulla gaaw gaawa yareena'on immata gete, haduri tataqaameena'o beenna'oni. Keejja kuntaalo bechiqqina yixanu humo danato beeti. Dubbiye goyo kubbo kitaamite quyoona ibaare shuune kore kechi wulleno, xaa'e tebbittinona yeshe tiit iritoon biishooch, xuggeena'ona yibbaate monone iitone. Wulleno and diddaarona koce inotuneba, boono qellona shuunooch giitina'och dabbona dego giibetotunono gettitone. Ubbe nooch beeti 22 magge xuggooche daakkona gutta katame qeejjoon tookki kicena, doye kexona, gibane gorona, goochi qiyachoch budooch beddaahina, diddaareeti gurmaashona, gennona tookki kicena, gabin shuuraarikko gedena, ikka goochi qiyachoch daaddooch giishabe geti gaata, 1.5 hektaaro. Ba'and arso adder dereja 1.5 hektaaro beddimmi daadde becheena'o uummi beeto bi tunoon qayaqqaano danati moyone beeto. Ebiyona wotta modela goochi qiyachona, dabbi beeti goochi qiyachina'ochi budooch, gabinona, dinnicho shuune beeti xuggeena'on, qayaqqa no ciinnato beeti, shaahiyooch imirikki xuggo, shaahiyooch andino beeti tachibi xuggo, gabinona, dinnicho, bare bara daadde becheena'o atkilto, qeysiro, timaatimo, xiqil goommano, gabinona uummi beeto bi tunoon, no qoppa beeti moyone beeto. Ebichona wotta hadur yeyooch hadur yeyittinona gaa uchire maayo bidaane immomooch, dubbiye daqqona maadabarono reebatin no beete. Ebiyo wotta, 1 hektaaroochena shaahiyooch dinnicho waanno mi gaata, maadabarona shuuna no dubbiyo daqqona, maadabarona shuune beetochena, 1 hektaaroochena 350 kuntaalo dana beeto bi tunoon amma kawono danat mo beete. Dubbiye qeejjo, shuune malle qeche kaattona giibeet shuuraroon dabbi minona biriite. Ebi haftachip xuggooch, 250 woxxaato edambon, 125 hektaare edambe bootoon, safari programo no immatone. Aro arechi dacho no qoppamono, kexo haggiqqi, arooch qaawa beeti yarme goyon gochiqqina, gaawa raqo beetina'ono qoppatonone, ara daggoochikki kashappa moyina'ono qoppatonone. Ebishi likkona indaro kitinne ti hannon. Andinich biqelle gibrinneyooch qoppachon, we no tiimon aqanaja iqadachiqqana, no pirati booteena'o beeteena'o. Shaahiyooch ji xuggooch bootoon bariitonone, kaabino no maccatonone, aron qabini gore daggooch, bi komitona yaberesh, gurmaashooch bi beshemomooch, ishin kottatonone. Bara xuggeena'ocho ebishi likkona illech ciinni beeti qoppacho bariresh, piro bi geddimmo gaata qano bariiti xuggeena'o beeteena'o. 34 xuggooch bariitonone ebishi likkona, boonoshichono and jino yechito yi gub dabbiresh ish bara xuggeena'ocho shuune malle qecho halliresh, beshemonone beeti mone, no wana beeto. Hinich yaadooti katamono, koceeqqi and michi shuunoona, xuure shuunoona, koceeqqi shuuna beeti, iqachi enterprise beddaahi halleeti neena'o beeteena'o. Liize mashinono beddaahi irato ndanaqqina, shuuno kotti beeti enterpraiso beeton iwoshino degga kaaceechooch deggo no tunaba, bare bara shuune xaa'on mazagajon tookki bariqqina, qaawa beeti qaato mona bedobi qajjite bulla kottati moyina'o beeteena'o. Iwoshinona katamoocho balagaroochona, hini shuune malle qechooch no kottati neena'on, qonjo miresh dabbe monone beeti qoyto ne taabeto. Kafi gudo Saayilem dubbiyooch, bulli kaattona kotteet gallame shuuneena'on, daachittinona dabbiyooch tolleena'on getteet iriteena'on biishon ebomono maccoon ibaariyona shuune beet shuuneena'on kuphiyo qaawihe. Diggebot.